انکل جی، مےٚ حظ چھِ پونٛسَن ہٕنٛز سٮ۪ٹھاہ ضوٚرَتھ۔ بہٕ آوُس یَتھ تُہٕنٛدِس ہوٹلَس منٛز کٲم کَرنہِ۔ مےٚ نہ حظ چھِنہٕ پونٛسہٕ تہِ کِہیٖنۍ نہٕ۔ عیٖد خٲطرٕ حظ چھُ قۄربان کَٹھ اَنُن، ساروی حظ اوٚن، اَسہِ حظ روٗد اَننَے۔ بہٕ حظ آوُس تُہٕنٛدِس ہوٹلَس منٛز کٲم کَرنہِ، اگر مےٚ کانٛہہ کٲم مِلہِ ہا تہٕ بہٕ کَرٕ ہا پونٛسہٕ جمع، بہٕ اَنہٕ ہا قۄربان کَٹھ۔ مےٚ مِلہِ حظ کانٛہہ کٲم تُہٕنٛدِس ہوٹلَس منٛز؟ بہٕ حظ کَرٕ کانٛہہ تہِ کٲم۔ گوٚبرا، اگر ہا کٲم آسہِ ہا تہٕ بہٕ دِمہٕ ہاے ژےٚ کٲم، مگر ییٚتہِ نا چھے کٕہٕنۍ تہِ کٲم۔ چٲنۍ ایج ہا چھِ گوٚبرا وٕنکٮ۪س پَرنٕچ تہٕ لیکھنٕچ، مگر یَتھ ایجہِ منٛز چون کامہِ نیرُن، افسوس۔ کیٛاہ گوٚو سانہِ کٔشیٖرِ؟ کیٛاہ گوٚو یَتھ سانہِ کٔشیٖرِ؟ کانٛہہ نا اوس نہٕ کٲنٛسہِ دِوان ییٚتہِ فاقہٕ شۄنٛگنہِ تہِ کِہیٖنۍ۔ محبت سان ٲسۍ سٲری روزان، یِکوَٹہٕ ٲسۍ سٲری روزان۔ چلو، اللہ تعالیٰ تہِ چھُ سورُے وٕچھان۔ یَتھ چھا پَلو أنِتھ نہ کِہیٖنۍ نہٕ؟ تَوَے۔ ہے، مےٚ ٲسی پرٛٲنۍ پَلو لاکھا۔ ہے، ژٕ کَتہِ ہٮ۪کَکھ گۄڈٕ پَلو تہِ أنِتھ کِہیٖنۍ نہٕ؟ اچھا، یہِ وَنتَم، قۄربان کَٹھ اوٚنوٕ؟ کَتہِ آسہِ وٕ اوٚنمُت؟ وَلہٕ اگر ہا اَسہِ کینٛہہ ہُریوٕے نا لاسٹَس تِم أڈجہِ ؤڈجہِ، بہٕ سوزَے پَتہٕ چونُے گَرٕ۔ توتہِ کٔرِو شوق أڈجَن ہُنٛد۔ عُبیدہ، اگر ہا میٛانہِ جایہِ ژٕ آسہٕ ہاکھ نا، میٛٲنۍ حالت اگر ژےٚ آسی نا، تَلہٕ اَکہِ لَٹہِ سونٛچ، میٛٲنۍ کیٛاہ غلطی چھِ اَتھ منٛز، ہا؟ اللہ تعالیٰ ہَن چھُس بَنومُت غریٖب، کانٛہہ بَنووُن أمیٖر، کانٛہہ بَنووُن غریٖب، مگر یہِ چھےٚ میٛٲنۍ غلطی؟ ژٕ وَن مےٚ، یہِ ژٕ دۄہَے دۄہَے چھُکھ نا مےٚ سۭتۍ کَران سکوٗلَس منٛز نیٚبرٕ کَنہِ، بوٗزتھا؟ یہِ چھِ واریاہ غلط گژھان، بوٗزتھا؟ یہِ چھِ واریاہ گۄناہ۔ میٛٲنۍ غلطی نہ چھَنہٕ اَتھ منٛز کِہیٖنۍ تہِ۔ ٲخٕر أسۍ ہا سٲری چھِ مُسلمان بٲے پانہٕ ؤنۍ۔ أسۍ اگر أکِس بیٚیِس یِتھَے کٲٹھۍ حالتہِ پٮ۪ٹھ اَسو نا، یِتھ کٲٹھۍ ژٕ چھُکھ مےٚ پٮ۪ٹھ اَسان، اَکھ کَتھا واتہِ، تیٚلہِ نہ کَرِ نہٕ کٕہٕنۍ کٲنٛسہِ مَدَد۔ سٲری ہا اَسَن پَتہٕ اَکھ أکۍ سٕنٛزِ حالتہِ پٮ۪ٹھ۔ بوٗزتھا عُبیدہ؟ عُبیدہ، یہِ ژٕ دۄہَے دۄہَے چھُکھ نا کَران مےٚ طعنہٕ دِوان، سَتاوان، مگر تَمہِ پَتہٕ تہِ نہ چھُسَے نہٕ بہٕ ژےٚ بد دُعا دِوان زانٛہہ تہِ۔ میٛانہِ دِلہٕ منٛز ہا چھِ تَمہِ پَتہٕ تہِ چانہِ خٲطرٕ دُعا نیران۔ میٛٲنۍ کَتھ ہا تھٲیزِ یاد عُبیدہ، اِنسان نہ چھُنہٕ دۄہَے روزان ہیوٗوُے کِہیٖنۍ نہٕ، تقدیٖر تہِ ہا چھُ بدلان۔ اِنسان ہا چھُ فقیٖری پٮ۪ٹھ بَنان بادشاہ تہٕ بادشاہ پٮ۪ٹھ سَپدان فقیٖر۔ بوٗزتھا؟ میٛٲنۍ کَتھ تھٲیزِ یاد، ژٕ مٔشراوَکھ یہِ کَتھ۔ موجے، اورٕ نَے بَنے کٲم کُنے جایہِ۔ مےٚ ژھانٛجے واریاہَن جایَن، مگر اورٕ نَے بَنے کٲم کِہیٖنۍ تہِ۔ ہتا میٛانہِ گوٚبرا، ژےٚ ووٚنُے نا مےٚ، ژٕ کیٛاہ کَرَکھ یَتھ لۄکچہِ وٲنٛسہِ منٛز کامہِ؟ ژٕ ژھٕنہِ سا ڈاکھ، ہاں؟ ہتا ژےٚ ووٚنمَے یا پَنُن گاش۔ اگر ہا مول زِندٕ آسی، یہِ سِتَم نا پیٚیہِ ہے وٕچھُن، لوٚگ سا بَلاے۔ اے موجے، کَرٕ کیٛاہ، چارٕ تہِ نَے چھُنہٕ اَمہِ بغٲر کِہیٖنۍ۔ سٲری لوٗکھ حظ چھِ مارکیٹَس منٛز۔ بیٖڑ حظ چھِ، لَتھ ترٛاونَس نَے چھَنہٕ باتھ کِہیٖنۍ نہٕ۔ بہٕ آوُس ژٔلِتھ۔ مےٚ دوٚپ، یِم گژھن نہٕ مےٚ وَنٕنۍ، "ژٕ چھُکھ ژوٗر۔" مےٚ دوٚپ، یِم گژھن نہٕ وَنٕنۍ، "ژٕ چھُکھ ژوٗر۔" بہٕ آوُس موجے ژٔلِتھ تَمہِ مارکیٹ منٛز۔ ہتا میٛانہِ شوشا، ووٚنمَے ہا گاش، ژٕ ہا چھُکھ میون سٲلِم کینٛہہ۔ ژٕ ہا چھُکھ میون روزنُک سہارٕ۔ بہٕ چھَس چانی سۭتۍ زِندٕ دٔرِتھ، بوٗزتھا؟ اللہ تعالیٰ چھُ صبر کرن والٮ۪ن سۭتۍ، مہ ہےٚ ٹینشن کِہیٖنۍ، پُشراو اللہ تعالیٰ ہس۔ بوٗزتھا؟ گوٚبرا، مےٚ وَنتا، یہِ چھا شبیر احمد سُنٛد گرٕ؟ یُس حظ سُہ گُزریو، شبیر احمد، یہِ چھا تُہُنٛدُے گرٕ؟ آ انکل جی، یہِ چھُ تِہُنٛدُے گرٕ۔ تِم حظ ٲسۍ مےٚ مول، بہٕ چھُس تِہُنٛد نیٚچوٗ۔ آ، ؤنِو، خٲرٕے چھا، کیٛاہ دٔلیٖل؟ تۄہہِ کیٛاہ اوسوٕ؟ خٲرٕے چھا، کیٛاہ دٔلیٖل؟ آ گوٚبرا، چون مول اوس سانہِ کمپنی منٛز کٲم کران۔ أسۍ چھِ پننٮ۪ن مُلٲزمن ہُنٛد کینٛہہ تنخواہ منٛز کینٛہہ رژھ پانس نِش تھاوان، تاکہِ رِٹایَر گژھنہٕ پتہٕ یا ڈیتھ گژھنہٕ پتہٕ دِمو أسۍ تِمن واپس۔ چون بابہٕ جان اوس اکھ نیک تہٕ ایٖماندار نفر۔ زن اوس سُہ سانہِ کمپنی ہُنٛد روشن دان۔ سُہ اوس سارنٕے ہُنٛد رُت چاہان، سارنٕے اوس مدد کران۔ اللہ تعالیٰ کٔرنَس مغفرت۔ بہٕ آوُس بس تُہٕنٛز امانت تۄہہِ حوالہٕ کرنہِ۔ گوٚبرا، میٛٲنۍ کتھ تھٲیزِ یاد، یوٚتام اکھ انسان یتھ دُنیاہس منٛز غریب چھُ، توٚتام چھُ تٔمِس سٲری طعنہٕ دِوان۔ بوٗزتھا؟ نِچہِ نظرِ چھِس وٕچھان، مگر یُتھُے اکھ انسان ایٖماندٲری سۭتۍ محنت کٔرِتھ مُقام حٲصِل چھُنا کران، تِمے طعنہٕ دِنہٕ وٲلۍ لُکھ چھِ تٔمِس أنٛدۍ أنٛدۍ آسان پکان۔ یہِ چھُ، گوٚبرا، یہِ چھُ أکِس انسانس مرض، بیٚیِس انسان سُنٛد رنٛگ روٗپ وٕچھِتھ برتاو کرُن تٔمِس سۭتۍ۔ مگر اصلس منٛز چھُ انسان بیٚیِس انسانس تی دِوان، یہِ تٔمِس پانس آسہِ۔ سُہ چاہے عزت ٲسِن یا محبت۔ گوٚبرا، پنُن مقام کٔرۍزِ حٲصِل، بوٗزتھا؟ اللہ تعالیٰ سِوا روٗزِ نہٕ کٲنٛسہِ تہِ محتاج، مگر ایٖماندٲری سان۔ تہٕ یِم پننہِ کھۄتہٕ لۄکٕٹۍ آسنَے، یِمن چٲنۍ ضروٗرت آسہِ، تِمن کٔرۍزِ محنت، تِمن کٔرۍزِ مدد، بوٗزتھا؟ اللہ تعالیٰ تہِ روزِ رٲضۍ، رٲضۍ روزِ اللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ آسہِ چون نصیٖب واریاہ بوٚڑ لیوٗکھمُت اللہ تعالیٰ ہن۔